एक बात याद आ गई, पुलिस तो दुबका छिपका हो रही है बात। एक बात आ गई पुलिस वाले, इनके मेरे तीन दोस्त थे, तीनों के फार्मूला अलग, तीनों पक्के दोस्त। एक के चोरी होगी, तीनों रिपोर्ट लिखवाने गए थानेदार साहब, थाने में। तीनों पक्के दोस्त, तीनों लाइन में लगे रहे। लुगा, थानेदार साहब। लुगा, थानेदार साहब। लुगा, बड़ा कुछ बोलेगा भी? अरे थानेदार साहब, लुगा, थानेदार साहब, मेरे घर में चोरी होगी आपकी कृपा से। उनके फार्मूला अलग, एक कह रहा आपकी कृपा से, मतलब सुना ठीक-ठाक लोग कर रहे टाइम पर आपकी कृपा से, यह होता है। आपके मुंह में, हो जा रहे जूते खा के। तीनों के फार्मूला अलग, तीनों के चोरी होगी। एक रिपोर्ट लिखवा लगा, लुगा जी थानेदार साहब, मेरे घर में चोरी होगी आपकी कृपा से। थानेदार साहब कहने लगे, बड़े मैंने चोरी करवाई है के? बड़े राम सिंह! लुगा जी। लुगाड़ मिलो साधना। धड़ाधड़ हो रही है। एक और पीछे, लुगा जी। लुगा, के बात है? लुगा जी, उल्टो केस हम पे ही छाप दियो जूते खा के। हम तो वैसे ही ये जूते खा के और उल्टो वैसे ही जूते खा के, हर बात पर जूते खा के। लुगा, बड़ा राम सिंह, ये छोड़, उसे छोड़, ये ले जा, इसे डंडे में तो मार ले, जूते खिला। जूता लग रहे धड़ाधड़, वा में जूता लग रही। एक लैंडी फॉक्स डरे बहुत मेरी तरह को, वो दरवाजे पे गुड्डू गुड्डू लुगा। लुगा जी, मैं कहीं की गैल हूँ थोड़ी आप। लुगा, हाँ कौन? लुगा जी, मैं तो वैसे ही आ गया आपके मुंह में। लुगा जी, मैं कहीं की गैल हूँ थोड़ी आपके मुंह में। लुगा जी, मैं तो वैसे ही हूँ आपके मुंह में। लुगा जी, डर के मारे मूत भी लिकड़ गो पजामे में, पट्टा का सो पजामा। लुगा जी, मेरा तो मूत भी लिकड़ गो आपके मुंह में। बावड़ा राम सिंह, ये छोड़, ये ले जा, आपके मुंह में। तो अपने अपने कंट्रोल पे बैठना चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत अच्छी बात।